Inti taytapash sumaklla achikyachijupan jatun punlla Inti Raymi chayamujupashkamanta. Imashinallatak kanajupankichik? Tukuykunallata aliguman, aliguman kashpaka, alipachami kapankichik. Ali shamushkakuna kanajupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapi, pi rimak yanapak, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kay Morlán llaktapi kanajupanchik, kay llaktakuka sakiripan Imantag kitilliman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Jatun punlla Inti Raymi tuparikuna chayakushkamanta, imashina pueblo kichwa Imantag kayta paktachina kapashkamanta, rimarishpa kanajukripanchik Morlán llaktata ñawpaman pushak mashikunawan. Shina kashpaka kaykunapi paktalla yalinajupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV. Tras de TV, su servidor, Achil Karashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la comunidad Morlán, que queda en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador. Vamos a dialogar con los dirigentes de la comunidad El Morlán sobre el encuentro de Inti Raymi del pueblo de Imantag. Esperamos que nos acompañen en este diálogo. Con gran preparación de chicha de jora, lo cual se considera que en Inti Raymi realmente, en agradecimiento a Pachamama, tenemos que fortalecer lo que es nuestra chicha de jora. Aquí comúnmente se dice nuestra aswa, ¿no? Aswa, aswa, sí. Aswa mama, toca madurarle, en este caso que se fermente, también él suelta su fermentación. En este caso maíz, Sara Mama es la que lidera en este evento cultural Inti Raymi, porque nos representa, ¿no? Entonces, el grano de oro, como podemos también conocer, todo lo que es desplazado, el producto con maíz, en este caso la colada de maíz reventado que comúnmente se conoce como uchujaco, sí, coladita de uchujaco, motecito, balde de chicha y jaya yakugu ufyanakunapash. Ari, sumakpacha. Allpa mama, yaku mama, wayra mama, inti tayta kawsayta karashkamanta. Kay tas, tas, tas nishka, nachu? Alli, allipacha tushuy kan. Chayta ashtawankari shinchiyachinkapak munanchik. Chaymanta jawa ña kutin shinallata kay ñukanchik ashtawankari allpa mama, nachu, yupaychanchik, nachu, siempre aswataka imata shinanchik, pagui nishpa chaskinchik, chaymanta ashakutaka jitanchik. Wakinkunaka mapamanta jitanchik nin, pero mana shina kan, sino más bien kikinpash malipay nishpa allpamanka ashakutaka malichishpa jitanchik, nachu? Chay yuyaykunatapash compartirina kanchik, chayka chaymi ñukanchikka allpa mamataka tukuymanta kay killapimi yupaychanchik nishpa tushunchik, nachu, ñukanchik murukunamanta, ñukanchik yakukunamanta, ña kutinllata ñukanchik yurakunamanta, urkukunamanta, wayramanta tukuylla yupaychashpa, Achil Tayta tiyan, Achil Taytapa ukupi tukuylla ñukanchik Pachamama kan, Pachamamapa ña kutin ashtawankari kawsaypi ñukanchik wankurinchik, nachu? Chayka chaykunami ashtawankari pagui nishpa kawsaymanta. Ima kashpapash kaykama kanchik, wakin mashikunaka ña puntallata chayshuk pachaman ñupashpa rishka kan, pero ñukanchikkuna kawsara kanchik, nachu, wamra kashpa, ña rukulla kashpapish, kuytsakuna kashpapish kawsanchikra, y chaykunatami ashtawankari pagui nishpa, Pachamamata yupaychashpa yalina kanchik, shunkumanta, ñukanchik umamanta, yuyaymanta ashtawankari paktachishpa kushilla yalina kanchik nishpa yuyayta churapanchik, nachu, mashi? Shinallata ñukanchik kikin shimikupipash kay tushuykunapika uyachishpa, uyachishpa alli kapan, manachu? A ver, ñukanchikpa shimikupika, ñukanchikpa takikunapika, kay Imantagpika imashami tushunchik, kaypika ninmi tas, tas, kunanmi kunan, kayami kaya, llullu paramun, llullu paramun. Kay shimikunaka ñukanchikpa abuelokunapa, ñukanchikpa mamakunapa, ñukanchik charipanchik. Kay Quitumba llaktapika wakinkunaka riksipankichik, kay shuk tiyaku, payllata rondintapash tukan, mama Azucena, mana shina pantashpaka Azucena shutiyuk kapan. Chaywanka shinallata rondintapash tukan, payllatapash bailan. Shina tiyakukuna, ñukanchikpa warmiku, shinchi warmikunata, kichwa warmikunata charipanchik, karikunatapash ashtawan minishtinchik. Kuytsakuna, wamrakuna chaykunata yachakushpa ñukanchik raymikunapika kawsachina kanchik ashtawan. Paykunakari pachakuna ña chayamukpika, chayshuk pachamanpash yalishpa kanka. Ñukanchikkunami, ñukanchik tenemos que convertirnos en los guardianes de nuestra cultura. Ñukanchikpa, o sea, ñukanchikka cuidana kanchik, ñukanchikka chay kawsaykunataka charishpami, ñukanchik yachakushpa, ashtawan yachachishpapash katikkunaman ama tukurichun kawsana kanchik. Aquí también hacen, tal vez ustedes tienen tal vez una vertiente justamente para el baño ritual. Tenemos el vertiente Turuñán. ¿Que está lejos de aquí? No, de aquí no, no es distante. Caminando 10 minutos. Exactamente, ya. No nos encontramos muy distante. Tenemos lo que es nuestro propio vertiente, en donde nuestras bailas, justamente el bailas que salen a tomar el plaza el gran día en parroquia de Imantag, que se preparan a través de este baño, el baño ritual en este vertiente de nuestra propia comunidad. Y eso también son unas de las partes que queremos también revitalizar, fortalecer, porque tenemos nuestro propio vertiente y aun así quizás por falta de dar uso o conocimiento suficiente o más bien también hacer recuperación ese espacio de vertiente. Anteriormente nuestros bailas también han sabido ir a bañar, realizar el baño del inicio, entiendo, en otro vertiente también, ¿no? Pero nosotros tenemos nuestro propio vertiente, en lo cual sí, con todo esto iremos fortaleciendo más y más, dando sentido aquí en nuestra comunidad, porque tenemos todo para poder nosotros tener desde, así como vestimentas, fortalecer en comida, fortalecer en alimentación, fortalecer el agua, nuestras propias vertientes, ¿no? Sí, sí tenemos también. ¿Y usted sabe bañar? ¿Justo en esa fecha? Yo bañar, bañar mismo me baño una vez al año, diga. No. Pero en vertiente quería decir. Ah, claro, en vertiente. Bueno. Claro, bueno, lo que, buen agua, ¿cómo es? Agua, yaku. Purificador natural, más limpio, energético, eso, exactamente. Bueno, pues, este año todavía no en ningún vertiente me he bañado. Bueno, años anteriores sí, alguna invitación, sí, más que todo no hay quien me bañe, eso también ha sido manos santos, manos vírgenes, entonces no me dejo nomás. Entonces, bueno, ahora yo veo que se ha perdido bastante, ¿no? Bastante se ha perdido. Cuando nosotros éramos pequeños, hemos tenido nuestros propios aguas como ríos, ¿no? Quebradas, quebradillas, Alambi, como conocemos, aguas que vienen desde arriba. Nosotros de guaguas nos bañábamos así libremente, se bañaba, íbamos a pastar animales, sacábamos la ropa y nos poníamos a bañar. Ahora todo eso se ha perdido, más bien de revitalizar, ¿no? Nuestros propios fuentes de agua o vertientes que tenemos y dar uso, ¿no? Eso. Wakinpika ñukanchik Inti Raymitaka mana tushuna kashkamanta tushunchikchu, nachu? Ñukanchikka allpa mamamanta, sara mamamanta, tukuymantami tushukkuna kapashkanchik, y kaykunataka ruran kashka ñukanchik taytakuna mamakuna, mashi Waychiku. Ari, bueno, imashata niripanka, a ver, ñukanchik tushuymi único tushuy, shuklla tushuy kan, nachu? Ñukanchik Imantagpi y Cotacachipi. Chaymanta ña kutin kay nishpaka, kay ñukanchik tushuykunata Cotacachipi, Imantagpi ashtawankarin Ñawpaman katichina yuyaymantapashmi kaytaka ashtawankari katichishpa shamupashkanchik. Chayka chay hawakunamanta, bueno, kay ñukanchik llaktakunapi siemprellata rikurishka kashka, nachu? Ñukanchik tushuykunaka kallarinchik kay 24 de juniota, ashakuta riksichinkapak munani, convidaytapish shinankapak. 23tami ashtawankari como vísperas kapan, shinapash ñukanchikuka como llakta pachaka madrugadota ripanchik armankapa, nachu, 24 madrugado armankapa ripanchik kay Turu Ñanpi, ari, Turu Ñanpi armankapa ripanchik, chaymanta ña kutin 24taka ña kutin Gloria punlla nishpapash ninchik, nachu, hatun punlla nishpapash nipanchik. Chaymanta katipi ña kutin 25tapash tushupanchik. Chaymanta ña kutin 28, 29, 30tapash tushupanchik. Chaymanta ña kutin 1 de juliota ña kutin shinallata warmikunapash tushushpa kapan Imantakpi, nachu. Chayka chaykunamanpash hatun convidayta shinashpa kapanchik, tukuylla rikuk ña kutin uyak mashikunata, tukuyllata kallarishpa ashtawankari kayachita shinapanchik. Kay ñukanchik Morlán llaktaman shamupaychik, yalipaychik, riksipaychik, chaymanta ña kutin shinallata Imantakmanpash kay tushuykunata, kay 24, 25, ña kutin shinallata 28, 29, 30tapash y 1 de juliotapash shamushpa kapaychik, nachu, shukta shukta rikukkunata. Ña kutin amalla kunkashpa kapankichik. Chaykunata nishpa kushilla chaskishpa kapashun. Yupaychapani kay parlarita charishkamanta, kayma shamushkamanta, tukuyllakunallata kumpashkamanta, rikushkamanta, uyashkamanta, tukuyllakunata yupaychanishpa, kushikushpa sakiripani, yupaychapani. Yupaychani mashi, shinapash mashi Mesías, shinallata mashi Rafaelpish ña kutin ña illachinkapak kay rimarikuta, mashi. Ñukanchikpa kay wayrapi rikukkuna posible kashka kan ñukanchik yanapakkuna, kaypi ñukanchik tayta Rafico Anrango, shinallata kaypi ñukanchikpa kay tayta Segundo Cabascango shamushkamantapash ñukanchik kay layakunawan ña kutin chayashpa kanakupanchik. Mashikupash ña despedirish, mashi. Shunkumanta yupaychani mashikukuna, kay Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi antapi paktalla kashpa riksichina upashkamanta. Shinami kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi, yupaychapanchik, yupaychapanchik, yupaychapanchik tukuylla mashikukuna. Yupaychani mashi. Morlancito, Morlancito, llullu páramo, llullu páramo, yana toro, yana toro, tas, tas, tas. Ahorita vamos a dar una vueltecita demostrando el tas, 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 compañeros. ¿Quién se animan a pararse? Aquí vamos a pararnos. A ver, rápido, rápido. Yachakunki, yachakunki, Morlancito, Morlancito, jajajay. Kashna. Tas, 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 kunanmi kunan, kayami kaya, kunanmi kunan, kayami kaya. Jajajay, Morlancito, Morlancito, shamupaychik, shamupaychik. Tas, tas, tas. Shinchi, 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 shinchi. Jajajay. Kashnami ñukanchik Morlán takikuna. Yupaychapani tukuy mashikuna shamushka kashkakunatapash. Yupaychanchik mashikuna, shinami ñukanchikpash kay Morlán ayllu llaktamanta wayraman llukshishpa kanakupashkanchik. Shina kashpaka ñukanchik ashakuta kaparishpa illachishpanchikman, imakutata nipanchikman o imashata shuk kaparikuta, shuk frasekuta charipanchikchu? Morlán, tas, tas, tas. Eso, listo, digamos. A ver, ña, tukuylla, nachu, shuk, ishkay, kimsa. Morlán, tas, tas, tas. Shamupankichik. Shamupankichik, shinami ñukanchikpash kay pachakama kikinkunawan pakta kumpashpa kanakupashkanchik, yupaychanchik nishpa anchuripanchik.